Anăn mông anei kâo bơni kơ bi păng, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei kâo mơ̆ng kiăng hŏng tơlơi ruă ruê, ta ƀuh lŏm ta, ayŏng adei ta. Đa mưč, đa ñik, kơ tơlơi mơ̆ng pơhiăp. Mơ̆ng hŏk mơak bi păng ayŏng adei ah, yua dah ih ñik, ih mưč, yua dah ih ka ƀuh. Yua anăn tơlơi hdĭp ta, ayŏng adei plei pla. Anăn ñu ta hdĭp, dah ta ƀuh mơ̆ng ôh tơlơi mĭn, kơ tŭ yua kơ ta. Anăn kâo pơmô tŭ sa čô mdrŏng. Ñu mdrŏng leh dơ̆ng ñu pơmĭn lŏm ta, hŏng tơlơi rŭng răng kơ ñu pô. Tui kơ kâo pô lu ayŏng adei amĭ ama plei pla ta tŭ tơlơi tăp tap ngŭt hnĭng. Tŭ čang hmăng, kiăng tơlơi hmâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kiăng hmâo hma pdê, hmâo lăn ala anei yơh. Ta hmâo pha reo ôh ayŏng adei, amĭ ama. Tơlơi mơ̆ng ngă bruă anei lĕ, mrô sa. Kiăng khăp kơ sang anôk kơ amĭ pô. Leh thâo khăp kơ ayŏng adei plei pla mĭt wa khŏm tŭ tơlơi tăp tap anei. Lăn ala ta abih, hma pdê ta jel, kiao tâo ta koh yơh. Kơ ta hdĭp kiăng ngă tơlơi. Kâo pô, mơ̆ng anih ƀuôn sang lăn ala amĭ kâo ba, ama kâo ƀă. Leh dơ̆ng ơi kâo dơr, ơi yă kâo dơr sôk, kâo lui mơh. Kâo đuĕ anei čar anei, đuĕ čar lăn ala kâo pô ôh mĭt wa. Kâo dôk anei čar Thái, lăn ala Thái. Kâo tơbiă mơ̆ng tian amĭ kâo ƀu thâo ôh, pơpăk kâo nao. Săm hiưm pă lĕ. Tơlơi kâo truh pơ anei lĕ biă kâo pơ anei. Tơlơi anei lĕ hơdră Aê Diê ñu dưm kơ kâo leh. Ñu dưm kơ kâo ñu biă kâo pơ Thái kơt ñu kâo kiăng kâo ngă. Ñu kiăng kâo mă bruă leh dơ̆ng mthưr kơ ană ƀuôn sang ƀuh thâo krăn ƀing Yuăn ngă sat. Tơdah kâo dôk lăn ala tăp ngơ tơdah ñu pơjing kâo sui leh. Anăn kâo đuĕ čar Thái. Anăn tơlơi anei kiăng đăt kơ hơi anei, anăn mnuih bi păng ayŏng adei ƀuôn sang. Đa truh pơ Campuchia, đa truh pơ Thái, đa truh pơ Mi. Aê Diê ñu brei đăm bruă đa phara phara, msĕ hŏng kâo pơmô tŭ sa ƀĕ tơngan. Sdeng prŏng, đeng net, đeng dlông, đeng pia, đeng điêt, bi păng đeng sa đuč ñu. Sdeng prŏng đa ñu yua, ăt sa mơh. Pô sdeng črâo đa ñu črâo, sa mơh. Sdeng điêt đa ñu yua, sa mơh. Bi păng sa sa đuč. Săm tơlơi anei hiưm pă, brei ta mă bruă pơkơ jư̆ jơlan ñu ayŏng adei. Ră anei bi păng bruă đa mưč, đa ƀu bruă bi ki ƀu djŏ ôh, ki prai kơ ană ƀuôn sang. Anăn tơlơi hiăp. Prai ƀuôn sang ih ƀuh yơh, mĭt wa, ayŏng ƀuôn sang. Ană plei pla. Hlei pô ñu lĕ mơ̆ng prai kơ ƀuôn sang pơrngôt ană tring. Kâo pô, kâo ka ăh mâo ôh kĭ, ƀuh hră, pơjing kơ ayŏng adei amĭ ama ta. Leh kăn kâo pô lĕ mơh, anei sua lăn kơ ană ƀuôn sang plei pla ta. Ih ƀuh yơh. Yuăn mơ̆ng miền Bắc, Yuăn mơ̆ng Hà Nội dih. Ră anei roh ta sa čô Yuăn đuč, mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Roh ta mâo dua, mâo tlâo, ƀu djŏ Prăng, ƀu djŏ Mi ôh roh ta. Yuăn ñu roh ñu Mi, roh ñu Prăng. Či ƀai lĕ, kâo lĕ pơdah Yuăn lĕ roh ñu Mi, roh ñu Prăng. Ih ƀuh Yuăn ñu pia đưm đă lĕ chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ ƀuh yơh. Ñu chống Pháp chống Mỹ, săm bi păng ñu mâo chống Pháp chống Mỹ ôh, ñu chống ta mĭt wa. Chống Pháp chống Mỹ, kơ ñu nô čeh, ñu chống ta, chống Tây Nguyên, chống mơ̆ng ta ña Đêga ta ñu chống, ñu mă lăn ala ta. Ta ñu chống Pháp chống Mỹ, ñu mă lăn Mi, mă lăn Prăng yơh. Gơ̆t ñu mă lăn Tây Nguyên ta. Yua anăn mĭt wa, anăn brei ană mơ̆ng ayŏng adei, plei pla khăp ing bi păng bruă ta khŏm pơñen lăng pơklă. Ta năm lĕ luh kơ arăng ôh. Kơ mơi dôk knap tap, ayŏng adei ta plei pla ta dôk pơ Mi dih, djai pơ Mi. Mơi dôk pơ Thái anei djai pơ Thái. Mơ̆ng ngŭt hnĭng pơmă ayŏng adei. Yua anăn lu ayŏng adei ta kơ mơ̆ la pơjing hŏng ayŏng adei ta, amĭ ama ta, đa lĕ dôk čar Mi dih, đa dôk mơ̆ng Thái anei toh, anei dlao kơ amĭ ama gơ̆ pơ Mi dih. Tơlơi anăn mơh hiam ôh. Ta sa čô pô krŭ, ta sa čô pô khăp ƀuôn sang. Hơtoh amĭ ama ơi yă ta pô msĕ toh ta pô mơh yơh. Ơi yă amĭ ama ta ñu ƀu djŏ ih kơ quyền ih lĕ kơ ñu, ih ƀuah kơ ñu, ơ mĭt, ơ wa, ơ ayŏng adei. Hiưm pă lĕ bruă anei ta ih ngă. Ih nao kŭm gôp bĕ. Leh mă bruă hơčrăn lăn bĕ. Ih đru kơ ană ƀuôn sang ta dôk knap tap yua lăn Yuăn tŭ juă. Yuăn dôk prai, ơi yă Yuăn dôk ngă sat. Lăn ala ta jel Yuăn mă yơh. Čô čĕ ta Yuăn sĭ bi yơh. Ta nao gôp bĕ anăn kah. Anei ƀu hmư̆ hmâo ôh anăn ôh. Hơtoh anăn amĭ ama ayŏng adei plei pla ta dôk čăt ñu dih gơ̆. Pơgơ̆ msĕ ta mơh ayŏng adei. Anăn tơlơi anei kâo ƀu kiăng lĕ anăn pô kâo thâo. Pô anei. Anăn ñu pô anei kâo thâo tơlơi hdĭp. Kơ ñu pô, rê mơ̆ng Malai, rê kơ mă bruă arăng đuč. Ƀing ih ayŏng adei amĭ ama plei pla, ƀing ih dôk čar Mi, năm tŭ yua. Tơlơi pơhiăp ană ƀuôn sang. Ñu jing ană ƀuôn sang, arăng arăng đuč. Khă dah arăng lĕ ñu ruah, ñu čŭpul bruă tơmơh. Leh dơ̆ng pla kơ bruă mơ̆ng tơña Dega ƀing ih năm tŭ. Ih dlăng tơlơi pơhiăp. Boh pơhiăp ană Jrai pê ta lĕ mơh. Lăng phŭn, ih kơnăn hla. Lăng hla ih ƀuh boh yơh. Ta kĭt lĕ, ta kăn hiăp lu lĕ. Ruh ta čô Yuăn, ruh ta ƀiă ană Jrai, ƀiă ană Đê, ƀiădah ană Bhnar ôh, ruh ta, mĭt wa. Kâo pô, pih păng, ayŏng adei plei pla ta. Yua khăp ƀuôn sang, khăp plei pla. Ta lui sang anôk, lui plei pla. Tăp năng lui amĭ ama, lui mô̆ ană, lui lăn ala, lui rơmô kbao, lui čư̆ čan ta pô. Đa čar arăng. Leh dŏ čar ih leh jnap, mâo jnap ôh mĭt wa. Dŏ čar arăng. Sai huă ñăm ƀơ̆ng kăn mâo. Tơdah ih dôk pĭt, hĭ ih thâo mâo tla sang. Tơdah ih dôk ngui, hĭ ih thâo tloh prăk blei ia. Ih mă bruă ih. Anăn anei rĭm ayŏng adei amĭ ama plei pla dôk čar Việt Nam dih. Ih dŏ pă Thái anei, dŏ kơ Mi. Mnuih alah mơ̆ng Việt Nam dih. Săm ih rê pơ čar arăng, ih triăng pơ mă. Ih ƀuh yơh. Ih triăng. Pơ tơ ih dôk đuč pơ prăk sang ih lĕ. Pơ ih dôk pĭt lĕ pơ prăk ia mñum ih lĕ. Ih ƀuh yơh. Hlei kăng djru. Ƀu djru arăng djru, djru mơh. Mâo tŭ ñu. Arăng djru ih sa čar đuč, sa hruê sa blan. Pơ ih ƀơ̆ng mơ̆ng tơlơi hdĭp ih mơ̆ng lĕ dua čar. Pă ih mă sang ƀuh ih mă bruă yơh. Yuăn. Mnuih cộng sản ñu lĕ muč mač kơ ană ƀuôn sang. Ayŏng adei amĭ ama plei pla ta. Lĕ ƀing mnuih amâo thâo phô ñu lĕ. Ƀing kẻ xấu phá hoại chính sách. Ñu yơh. Chia rẽ đoàn kết yơh ñu lĕ. Lười biếng ñu dŏ čar arăng. Không làm đòi có ăn ñu lĕ ƀuh yơh. Tơdah mơi không làm đòi có ăn hiư̆m pă mơi dưi tla prăk sang lĕ. Hiư̆m pă mơi dưi huă sai huă ñăm kuah tlam mông lĕ. Tăp năng sai huă mơi peh pê mơi mă bruă arăng. Ngă hlŭn arăng ƀuh. Hiam ƀiă ngă hlŭn Mi, hiam ƀiă ngă hlŭn Thái mơh mâo tơlơi hdĭp. Ngă hlŭn Việt Minh Yuăn klin anei, ƀuh mâo tơlơi hdĭp ôh. Ti hruê ih mă bruă, ngă phô hô hơnei tlâo tuh srơi ƀuh yơh. Tlâo tuh kơ tŭ yua. Mnơ̆ng pui ñu hơnei thâo mơh, kah đei lĕ čĭm. Lăm sa kĭ ñu sa tuh. Sa kĭ ñăm đĭ ñu, sa kĭ ƀơ̆ng ñăm ih ƀơ̆ng mâo mơh wăt ču. Hâo wăt ih ƀơ̆ng hă tŭ hĭ, pơ ih mă bruă tlâo tuh đĭ, ƀing phô hô đĭ anăn. Pơ ƀing phô pơkŏn lĕ ñu yap, ƀing jik rŏk anei, čŏng kbao anei. Lu mta bruă pơkŏn hiu het jah. Hruê lĕ, ha tuh dua pluh. Mĭt wa. Leh anăn sa drơi kăn sĭn ñu lĕ. Dah ih djă anăn mia prăk anăn ƀu djăp ôh. Yuăn pia 5 nghìn, 5 nghìn đồng ƀu djăp ôh drơi kăn sĭn. Ƀiă ñu lĕ pluh pô. Ih thâo mơ̆ čŏk kphê anăn lĕ pă Việt Nam hơnei lĕ. Hlâo rnuk kơ đưm hlâo dih dôk hơnei hlâo dih lĕ. Sa păn pô. Anei lĕ pluh dua pô lĕ, dua pluh dua pô lĕ. Lăm čŏk kphê anei. Mơ̆ng hlâo dih 2008, 2009 anăn lĕ. Hai nghìn rưỡi, 3 nghìn đuč sa čŏk kphê. Ƀuh yơh. Yua anăn. Pơ prăk ñu ih mă bruă lăm hruê lĕ, ha tuh dua pluh pô sa hruê. Ha tuh dua pluh pô anăn, pơ anăn, dua pluh pô anăn kphê anăn, pơ ngot ih dơ̆ng. Ngot ih mâo mơh čŏk kphê. Ngot ih lĕ lu ƀiă ñu lĕ. Pă pluh pô yơh, sa ruh. Pơ hra dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Dua pluh pô mơh sa ruh. Hra yơh. Hruê ih mă bruă Việt Nam dih hơnei lĕ knŏng sa kĭ ñăm dih lah, sa kĭ ñăm mnơ̆ng dih mĭt wa. Ka, anăn kâo lĕ ka ƀu tĭng kŏng ih ôh, ih kiăng blei sang ih anei. Mtô ñu ih mă bruă mơ̆ng Čreo kơ plei kơ dôk huyện Phú Thiện anei, đĭ anăn mă bruă ƀă Čreo dih. Hơlĭt ia sang hơnei lĕ tŭm. Pluh năm pô, pluh mia pô ƀiădah. Pluh mia pô sĭt lĕ. Ƀiădah dua pluh pô tui hlue ñu đĭ. Dua pluh pô ih sĭt lĕ. Pơ dua pluh pô lĕ hruê ih mă bruă sa tuh. Pơ ih đĭ anăn răm kuah ih đĭ tlam ih đĭ. Pơ ñăm ih ƀơ̆ng ia ñum ih dơ̆ng djăp. Pơ hăt yơh ih dơ̆ng. Mâo mơh. Mâo mơh. Yua anăn tơlơi anei mơi ƀu kiăng ôh ngă hlŭn Yuăn. Yuăn kiăng kri lăn ala plei pla ta pô. Mơi pơtưng. Ha, tơlơi kơ kăn. Yua anăn mĭt wa. Lu ya ayŏng adei amĭ ama plei pla ta ƀu thâo săng, ƀu thâo krăn kơ tơlơi anei pih păng lĕ lĕ tơlơi hdĭp Yuăn mơak lă ka ta ƀuh. Anăn ta năm muč ayŏng adei ta amĭ ama plei pla ta hlei thâo bruă anet tơ wăl sĭt đen tơkan bruă anet yua bruă anet yua bruă prŏng yua bruă tâo prŏng yua bruă črâo yua bruă črâo bruă đeng đŭt yua bruă đeng đŭt mơh. Tơdah ta lĕ ƀuh mă ƀĕ čơđai ta pơkăng đeng anet trăk trăk ih ñu, pơ đeng anet ih yua găt ta khăng ta ih yơh. Pơ đeng anei kơt ih yua, ih črâo. Pơ đeng anei kơt ih yua, ih mă. Ƀuh yơh. Ñu lu mta pih păng sa đuč. Ta năm đing lĕ pô dih ƀudah pô dih. Yua anăn mĭt wa. Lu ayŏng adei lĕ kâo hrăp, kâo hmư̆ ŏng hiăp hrăp yơh lĕ. Mất thời gian yơh lĕ, ƀuh yơh. Kơ mất thời gian ñu ƀu thâo săng ôh klei mơ̆ng hiăp. Ñu ƀu thâo hruh lu klei mơ̆ng ruă ruê anăn yơh lĕ, yơh mất thời gian yơh mơ̆ng hiăp. Săm pih păng prŏk mơi ƀu kiăng ih hmư̆ ih, mơi ơi săm ih lăng pih păng prŏk kơ mơi ngă. Mơi ngă ƀu djơ̆ yua kơ klei prăk kăk, ƀu djơ̆ mơi ngă yua kơ pơjing kơ ană ƀuôn sang, mơi kiăng tương lai kơ ană ƀuôn sang plei pla tơpul. Khŏm hluh klei pih păng, yan ngă sat. Klei anăn yơh, ta ih mâo klei rngai. Mơi ară anei ƀuh Việt Minh ƀu thâo pơjing kơ mơi ôh, ƀing ih ayŏng adei amĭ ama plei pla ih dôk lăn čar Việt Nam dih dôk klei knap. Mơi ară anei kiăng pơkiăng bruă ană ƀuôn sang, mơi kiăng păt klei anăn mơi dôk ngă. Pô ayŏng adei amĭ ama plei pla dôk čar tač êngao dih, mơi kiăng ƀing gơ̆ ngă bruă. Nao ƀơ anih pô knưl pô phat kđi, kiăng ngă bruă ană ƀuôn sang ta. Yua anăn mông anei hlâo bli mông pluh dŭm mnĭt, 11 mnĭt, kâo pap ñe, mă hŏk mơak ayŏng adei plei pla, khăp ih, mâo mnĭt mông mơi mđung đĭ, Dega News, mthưr kơ ană ƀuôn sang ta. Tar ƀar anih ta ƀuh plei, brei thâo kơ ană mơi ruă ruê anei, hơnao kơ tơ gŭm gôp, pơdah klei khăp. Mă hŏk mơak ayŏng adei ah. Bơni tar ƀar anih ta ƀuh plei.